Kao, dípada kao. To johar ge juri ko, bortoman nelda itene pe alia Platform 65. Ne bortoman se most leka. Saning ete rikuni do imin amazing, mane imin most nelotana pe juri ko. To juri ko, sim bani kana toy. To hello, hi, johar ge juri ko. Sagun setag re sipil jon ain Jibon Official channel pe saben ge eladaró. To juri ko, Instagram re bugite buri juri ko kuling taikina Jibon abin okonda bin abin. Aling Hyderabad, Hitech City Kondapur re mena aling. Ondo china ko bin paiti tana mente kuli ling taikina ko. Aling china ka, mena restaurant re supervisor mena aling. To juri ko, ando jodi ba kape hujua ale restaurant, train theme restaurant, mane train food service itene. To juri ko hujua dope address huba ena uchi Hitech City, Kondapur, Platform 65. To juri ko, ando kajil doka abu dola, tising udub pena pe ale restaurant tising Sunday, full busy taikina, ando china, ando chilka train service itene food, ando bitere china mena. To juri ko, बढ़ते हैं video का तरफ। Hello, hi, juri ko. Full busy chalu kane, ta TV le laga ta, mane ape waiting ko kun ko taina TV ko nelta. To juri ko, pura kabu gari bahar pe chabayena, to bitere pe nelda idine pe. Saning ete rikuni do imin amazing, mane imin most nelta pe juri ko family, mane family members imin ko huju ekan to jomtana imin most ada tana apu hon gana saben, mane ako bapa ma tata jie saben ko aku to jomtana imin gasa, mane train service itena. Ko do ascharja otana ko. Platform 65 train theme restaurant, mane chilke ina do. Train chilke service itena. To bortoman juri ko nelda idge pe service chilke food service itena train. Enen ka nelda itene pe. To juri ko nena rasta ikin ko steward. Ando neku ale hon ko housekeeping hon ko. Ando juri ko hen rasta ikin ko abu TT abu kaji de iye kun ko captain. Inku order ko dige. To juri ko ando nelda itene pe gota muli abu chimin busy chalu kane, bahut bhid chalu kane. To free time re keteqle kane mane somoy nelkete hujuq pe, ano abo sonibar robbar do ale pe hujuq. Full busy taine, ape osanti re jom kete pe senoa, ale kale jagar de. To juri ko, aña juri ko jodi khas kore aña juri ko pe hujuq e, ape, specially, mane 20% discount namoa. Inare añ taikena oncha, añ paite 20% discount. To juri ko, chin bani kana toy train service itena ne biryani ko. Nel dei ten gepe. To juri ko apiyo musing hujuq pe. Ando to juri ko, nelde itine pe ochi singi pure kain recording deide, china full busy taikina, año paiti ring taikina, to judi ko na uchi nite. Nite to, ale saben setup kole announce ka akida, to judi ko nelde itine pe nena uchi Bhubaneswar station. Nenka saben table mutin station ola kana, ne table chitan te track hujue kona. Train ninta bitana, ta food service iye. To judi ko ne Vijayawada Junction. To inka saben pari mena. Abu Odisha riya bari mena, Cuttack Bhubaneswar. To judi ko na uchi abu train, nitere tingu kina na station, nitere tingu kina. To judi ko nalde full na ching busy ko taikina singi do, na pura khali. To judi ko han chitan metro tingu kina, to ne na uchi Patna station. To Patna ko gokul mina ko. To judi ko finally nita uchi ne uchi, ale train riya switch ko na do. Nen switch uchi ne en latare ola kana B1, B2, B3. Mane en switch motoya, abu train jaiki bitana en table tere. Mane B1, B2. En table tere bitana. To judi ko dola try leka abu. To judi ko nalde itine pe na train riya back side pe, ando gudi leka senia total train kona. Switch oto. To judi ko try leka bu mida train, to dola. To judi ko nalde itine pe, sengke train chi most leka senia tana. Mane really train abu chilke ene kane la tana. To judi ko pure kabu jagara, dola. Nel kabu. To judi ko bortoman abu train nenka dubbe, huju te aram se dubbe, ne ena light jundi hua. Light jundi en do, abu train huju tene mente adaya. To nintare nenka te joma huju e. Ando nintare abu receive dai abu joma, receive kete, bas abu steward ko huju e ko, service iye ko. Bas, mane bortoman light jundi en gena tana judi ko. Kariya. Na bortoman Thiruvananthapuram reng dubbe kene. Ando are, huju ena train. To bortoman judi ko aram se family ko auke te aram se pe jom daiye. Ne bortoman light jundi otana ne, bortoman train huju utana ne. Ane empate lekiri nalo. Pas, pas, pas. To judi ko finally abu train bita huju kene, tarpore nintane enka joma nende huju, aram se andu kete abu steward ko pick up uebo. To bortoman judi ko enka mena train restaurant chilke pe ada kida, jokoi comment no epe, ando jodi pe huju sanang mena do contact añ pe. To bortoman train sene. Sena ena train. Chim bani ada tana abu hon ko auke te huju re desu rasa kade hon ko marang ko kede rasa kade. To judi ko, dola, nepam next video. To bortoman judi ko nelde itine bani bani jaga kone. Secunderabad to Howrah. Howrah sena le train jom jom te dub dub te pe senoa, hala. To bortoman huju pe, hala, hala. Bhai, kya jo lolo nachi? Jilu mid bela, ondo uchi mandi mid madiye, am mukur bugide ota ota joma kare. Leg piece. Nipa, nipa. Mane, jom to. To alia hotel riya taste leka pe chilke joma tana, misa gane huju pe. Tarpore ale tana. Hala.